A'uzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam. Eɗen jannga maqama, maqamatul Hariri. Eywa, bismillah. Ɗaalama juuti, ayqazaka o findinma, addahru aduna, fatanaasta ngonkiniɗa, wa jazabaka fooɗma, alwa'zu waajuuji, fataqa'asta njaddikiniɗa, njartirɗa caggal. Wa tajallat laka feeñanma, al ibaru teskuyaaji, fata'amayta ngumkiniɗa, wa hashasa tullinanma, alhaqqu goonga, fatamaarayta njeddiɗa, wa azkaraka siftinma, almawtu maayde, fatanaasayta njejjikiniɗa, wa amkanaka newanima, an tuwasiya nde dokkata, fama asayta a hokkaani, tu'siru aɗa ɓurna, falsan mbuuɗu, tuu'ihi ngo aɗa mofta ɗum, ala zikirin e dow jangtowol Allah, ta'ihi ngol aɗa reena ɗum, wa takhtaaru aɗa suɓo, qasran étage, tu'lihi mo aɗa towna ɗum, ala birrina moƴƴere, tuulihi nde aɗa hettina ɗum e neɗɗo, wa targhabu aɗa reerɗa, wa targhabu aɗa aña, an haadin ga peewnoowo, tastahdihi mo ene feewnuma, ila zadin paya e njooɓaari, tastahdihi nde aɗa weɗnikino ɗum, wa tughallibu aɗa jaalna, hubba ɓurɗo gilli, sawbin comcol, tashtahi ngol aɗa tuuye ɗum, ala sawabi nde baraaji, tashtarihi nde aɗa sooda ɗum, yawaqitu ko foori, assilaati e dokke, alagu ɓuri yowitaade bi qalbika e ɓernde ma, min mawaqiti e waktuuji, assalaati njuulu, wa mughalatu fantinaade, assaduqaati teŋeeji, asaru ɓuri suɓeede to maaɗa ɗo, min muwalaati e reggondirde, assadaqaati sadaquuji, wa sihaafu leƴƴi leƴƴi, al alwaani mbaadinɗi, asha, sihaafu ko le'e, wa sihaafu le'e, al alwaani mbaadinɗi, asha ilayka ɓuri tuuyeede to maaɗa ɗo, min sahaifi e ɗereeji, al adiyaani diineeji, wa du'abatu gaajondirde, al aqraani musiɓɓe, anasu laka ɓuri yewtude ma min tilawati e janngude, alqur'aani qur'aana, ta'muru bil urfi aɗa yamira moƴƴere, wa tantahi ko aɗa hunca, himaahu hurum muuɗum, wa tahmi aɗa reena, wala wa tanha aɗa haɗa wa tanha, wa tanha de, ko rewi hen, wa tahmi aɗa haɗa, anin nukri ga pankare, wala tatahama a rentotaako, wa tuzahzihu aɗa gufta, ani zulmi ga tooñange, summa taghsha o reftinata e tooñange nge, wa takhsha nasa aɗa hula yimɓe, wallahu ahaqqu Allah ɓuri hande, an takhshahu nde kulata ɗum, summa anshada refti o yimi, tabban o wi bone woodani, li ɗaalibi duniya ɗaɓɓoowo aduna, sana ooncuɗo, ilayhi fewde aduna o, insibabahu oñugol makko, ma yastafiqu o ɗiftata, gharaman gilli, biha e aduna o, farɗa e ɓurtugol, sababatun gilli, walaw dara sinno anndino lakafahu heƴanno mo, mimma yarumu ko mo ɗaɓɓa ko, subabahu kedde muɗum, summa innahu refti kanko, labbada o ɓeeɓni, ajajatahu annene ɗumoto makko, kundi makko, labbada o deeƴni, ajajatahu kundi makko, wa ghayyada o ɓeeɓni, mujajatahu tuttaɗe makko, wa atada o nafi, shakwatahu ata makko, wa ta'abbada o naflini, o nafkini, hirawatahu sawru makko, falamma ranat nden nde suncini, aljamaatu dental ngal, ila tahaffuzihi e heblogol makko, wa ra'at ɓe nji'i, ta'ahubahu heblogol makko, li muzayalati sertude, markazihi jiiɓirde makko, adkhala kullu minhum kala gooto e maɓɓe naatni Yadahu junngo muɗum, fi jaybihi e poos muɗum, fa af'ama lahu hebbinani mo, sajalan baagal, min saybihi e waame muɗum, haa ɗon. Haa ɗon. Ɗaalama juuti, ayqazaka ko findin ma, addahru aduna, fatana'asta ngonkiniɗa, wa jazabaka fooɗ ma, alwa'zu waaju, fataqa'asta jaddikiniɗa, wa tajallat laka feeñan ma, al'ibaru teskuyaaji, fata'amayta gumkiniɗa, wa hashasa laka alhaqqu goonga tullinan ma, fatamarayta jedduɗa. Wa azkaraka siftin ma, almawtu maayde, fatanasayta jeddikiniɗa, amkanaka newani ma, an tuwasiya nde dokkata, fama asayta a wallaani, tu'siru aɗa ɓurna, falsan buuɗu, tu'ihi aɗa reena ɗum, ala zikrin e dow jangtowol Allah, ta'ihi ngol aɗa reena ɗum, wa Wa takhtaru aɗa suɓo, qasran étage, tu'lihi mo aɗa towna ɗum, ala birrin e dow moƴƴere, tulihi nde aɗa hettina ɗum, targhabu aɗa reerɗa, an hadin ga pewnoowo, tastahdihi mo aɗa fewninoo ɗum, ila zadin feewde haa jooni gaña, ila zadin feewde e jooɓaari, tastahdihi nde aɗa weɗnikino ɗum, wa tughallibu aɗa ɓurna, hubba sawbin gilli comcol, tashtarihi ngol aɗa yiɗa ɗum, ala sawabin e dow baraaji, tashtarihi aɗa sooda ɗum, yawaqitu geɗe poorɗe, assilati e dokke, a'laqu ko ɓuri yowitaade, bi qalbika e ɓernde ma, min mawaqiti e waktuuji, assalati juulu, wa mughalatu fantinde, assaduqati teŋe, asaru indaka ɓuri suɓeede to maaɗa ɗo, min muwalati e reggondirde, assadaqati sadakuuji, wa sihafu leƴƴi, wa sihafu laye, al alwani mbaadi mbaadinde, ashha ilayka ɓuri tuuyeede to maaɗa ɗo, min sahaifi e ɗereeji, al adyani diineeji, wa du'abatu gaajondirde, al aqrani musiɓɓe maaɗa, anasu laka ɓuri yewtude to maaɗa ɗo, min tilawati e janngude, alqur'ani qur'ana, ta'muru aɗa yamira, bil urfi ko moƴƴi, wa tantahiku aɗa hunca, himahu hurum muɗum, wa tahmi aɗa reena, wa tahmi aɗa reena ani, wa tahmi aɗa haɗa, anin nukri ga haa jooni geɗe pankoriɗɗe, wala tatahamahu a reentotaako ɗum, wa tuzahzihu aɗa gufta, ani zulmi ga tooñange, summa taghshahu refti jana e tooñange nge, wa takhsha nnas aɗa huli yimɓe, wallahu Allah ahaqqu ɓuri haande, an takhshahu mi kulata ɗum, refti o yimi: Tabban bone wodani, li ɗalibi dunya ɗaɓɓoowo aduna, sana ilayha pirliɗɗo feewde aduna o, insibabahu oñogol muɗum, ma yastafiqu o ɗiftata, gharaman gilli, biha e aduna o, wa farɗa e fantugol, sababah gilli makko, walaw dara sinno anndino, lakafahu heƴanno mo, mimma yarumu ko ɗaɓɓata ko, subabahu kedde muɗum. Summa innahu refti kanko, labbada o deeƴni, ajajatahu pundi makko, wa ghayyada o ɓeeɓni, mujajatahu tuttaɗe makko, wa'tadada o wakki, ɓata makko, wa ta'abbaɗa o naflikini, hirawatahu sawru makko. Falamma ranat nden nde suttini, aljama'atu dental ngal, ila tahaffuzi feewde e heblogol makko, wa ra'at ɓe nji'i, ta'ahhubahu heblogol makko, li muzayalati seertude, markazihi ñiiɓirgal makko, adkhala kullum minhum kala gooto e maɓɓe naatni, yadahu junngo muɗum, fi jaybihi e poos muɗum, fa af'ama lahu hebbinani mo, sajalan baagal, min saybihi e waame muɗum. Reftu heen. Ɗaalama juuti, ayqazaka ko findin ma, addahru aduna, fatana'asta ngonkiniɗa, wa jazabaka fooɗ ma, alwa'zu waaju, fataqa'asta jaddikiniɗa, wa tajallat laka feeñan ma, al'ibaru teskuyaaji, fata'amayta gumkiniɗa, wa hashasa laka alhaqqu tullinan ma goonga, fatamarayta jedduɗa, wa azkaraka almawtu maayde siftin ma, fatanasayta jejjikiniɗa, wa amkanaka newani ma, an tuwasiya nde dokkata, a wallaani, tu'siru aɗa ɓurna, buuɗu mbo aɗa reena ɗum, ala zikrin, tu'ihi ngo aɗa mofta ɗum, ala zikrin e jangtugol Allah, ta'ihi ngol aɗa reena ɗum, takhtaru aɗa suɓo, qasran étage mo aɗa towna ɗum, ala birrin e moƴƴere, tulihi nde aɗa hettina ɗum, targhabu aɗa aña, an hadin peewnoowo, tastahdihi mo aɗa ɗaɓɓa e mum peewal, ila zadin feewde e jooɓaari, tastahdihi aɗa weɗnoo ɗum, wa tughallibu aɗa ɓurna, hubba sawbin ɓurɗo gilli comcol, tashtahihi ngol aɗa muuya ɗum, ala sawabin e dow baraaji, tashtarihi aɗa sooda ɗum, yawaqitu geɗe poorɗe, assilati e dokke, a'laqu ɓuri yowitaade, bi qalbika e ɓernde ma, min mawaqiti e waktuuji, assalati juulu, mughalatu fantinde, assaduqati teŋe, asaru indaka ɓuri suɓeede to maa ɗo, min muwalati e reggondirde, assadaqati sadakuuji, wa sihafu le'e, al alwani mbaadi mbaadinde, ashha ilayka ɓuri tuuyeede to maa ɗo, min sahaifi e ɗereeji, al adyani diineeji, wa du'abatu gaaƴondirde, al aqrani e musiɓɓe maaɗa, anasu laka ɓuri yewtude ma, min tilawati e janngude, alqur'ani qur'ana, ta'muru bil urfi aɗa yamira ko moƴƴi, wa tantahiku aɗa hunca, himahu hurum muɗum, wa tahmi aɗa haɗa, anin nukri ga geɗe pankare, wala tatahamahu a haɗtotaako ɗum, wa tuzahzihu aɗa gufta, anin zulmi ga tooñange, summa taghshahu refti ngara e tooñange nge, takhsha nnasa aɗa hula yimɓe, wallahu ahaqqu Allah ɓuri haande, an takhshahu nde kulata ɗum. Summa anshada refti o yimi: tabban li ɗalibi dunya bone wodani ɗaɓɓoowo aduna, sana ilayha firlitɗo feewde aduna o, insibabahu oñogol muɗum, ma yastafiqu o ɗiftata, gharaman gilli, biha e aduna o, wa farɗa e ɓurtude, sababah gilli muɗum. Walaw dara sinno anndino, lakafahu heƴanno mo, mimma yarumu ko ɗaɓɓi ko, subabahu gelle muɗum, kedde muɗum. Summa innahu refti kanko, labbada o deeƴni, ajajatahu kunndi makko, wa ghayyada o ɓeeɓni, mujajatahu tuttaɗe makko, wa'tadada o wakki, shakwatahu ɓata makko, wa ta'abbaɗa o nafi, hirawatahu sawru makko. Falamma ranatil jama'atu, nden jamaa o suntini woni ndaari, ila tahaffuzi heblogol makko, wa ra'at ɓe nji'i heblogol makko, li muzayalati seertude, markazihi ñiiɓirgal makko, adkhala min kullum minhum kala gooto e maɓɓe naanni, yadahu junngo muɗum, fi jaybihi e poos muɗum, fa af'ama lahu hebbinani mo, sajalan baagal, min saybihi e waame muɗum. Sallallahu sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi.